በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ፣ በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያንቀለቅላሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያድለቀልቃሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘብዝኀ ሊቃውንት አረፍታ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያድለቀልቃሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘብዝኀ ሊቃውንት አረፍታ እስመ ዖደ መንገለ ሰሜን አብርሃም ኆኅታ። ተከታተሉኝ ህዝቦች፣ እያደረጋችሁ ላይክ እንዳዝናናችሁ እኔም እንደ አቅሜ በቃለ መወድስ ቲክቶክ፣ እንዳዝናናችሁ እኔም እንደ አቅሜ በቃለ መወድስ ቲክቶክ። ድንግል ማርያምን እናት ድንግል ማርያምን እናት እስከሚጠባ እስከሚነጋ ሌሊቱ ያመሰግኗታል አብረው ባለ ፊልሙና አርቲስቱ። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን። ወላዲተ አብርሃም እኁ ወማርቆስ እኅወ አብርሃም ጎጃም። ወላዲተ አብርሃም እኁ ወማርቆስ እኅወ አብርሃም ጎጃም። እምአዋልዲሆን ለህንድ ወሮሜ በመልክዐ ጥበብ ጸላም። እምአዋልዲሆን ለህንድ ወሮሜ በመልክዐ ጥበብ ጸላም። በመልክዐ ጥበብ ጸላም። ከብካበ ጽርሐ ጽዮን እኅት እምከብካበ ዓለም ፍሉጥ። ከብካበ ጽርሐ ጽዮን እምከብካበ ዓለም ፍሉጥ እስመ ሰክሩ በወይነ ቡራኬ ዘአፍአ ወውስጥ። ከብካበ ጽርሐ ጽዮን እኅት እምከብካበ ዓለም ፍሉጥ እስመ ሰክሩ በወይነ ቡራኬ ዘአፍአ ወውስጥ። ወመልአከ ሰላም አቡነ አጽዐና በፈረሰ ጸጋ ስሉጥ። በፈረሰ ጸጋ ስሉጥ። ዕዝራ አብርሃም በራእየ አብርሃም ዕዝራ። ዕዝራ አብርሃም በራእየ አብርሃም ዕዝራ ከመ ኖመ ውስተ ጵጵስና ዘኦሪት ደብተራ በአምሳለ ብእሲት ለጽዮን አሐቲ እንዘ ትበኪ ነጸራ። ዕዝራ አብርሃም በራእየ አብርሃም ዕዝራ ከመ ኖመ ውስተ ሐዳስዩ ዘኦሪት ደብተራ በአምሳለ ብእሲት ለጽዮን አሐቲ እንዘ ትበኪ ነጸራ። ገቢረ ሠናያት ግዝረት ዘልበ አሕዛብ አቅለሎ። ገቢረ ሠናያት ግዝረት ዘልበ አሕዛብ አቅለሎ። እምአብርሃም አበ ብዙኃን እስከኔነ ሀሎ። ገቢረ ሠናያት ግዝረት ዘአፈ አሕዛብ አቅለሎ። እምአብርሃም አበ ብዙኃን እስከኔነ ሀሎ። ወበእንቲአሁ ዘጽዮን ፈጣሪ ለክርስትና ተከሎ። ለክርስትና ተከሎ። ለእኅተ ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን አመ አመርዐዋ አብርሃም በዘመንፈስ ቅዱስ ብዝኀ ፋሲካ። ለእኅተ ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን አመ አመርዐዋ አብርሃም በዘመንፈስ ቅዱስ ብዝኀ ፋሲካ። ኢትዮጵያ ተነግረት ወኢተርፈት አሜሪካ። ለእኅተ ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን አመ አመርዐዋ አብርሃም በዘመንፈስ ቅዱስ ብዝኀ ፋሲካ። ኢትዮጵያ ተነግረት ወኢተርፈት አሜሪካ። ወበብዝኀ ማሕሌት ጥዑም ድልቅልቀ ኮነት፣ ድልቅልቀ ኮነት ፈለገ ሕይወት ታዕካ፣ ፈለገ ሕይወት ታዕካ። ክብረ ጽዮን፣ ክብረ ታቦተ ጽዮን ዘኢያእመረት ልበ መናፍቃን ሜልኮል እምአስተሐቅሮ ጽዮን፣ ክብረ ታቦተ ጽዮን ዘኢያእመረት ልበ መናፍቃን ሜልኮል እምአስተሐቅሮ ጽዮነ መነነቶ እስከ በተፈጥሮ ትከውን መካነ። ክብረ ታቦተ ጽዮን ዘኢያእመረት ልበ መናፍቃን ሜልኮል እምአስተሐቅሮ ጽዮነ መነነቶ እስከ በተፈጥሮ ትከውን መካነ ወእስከ ዲቤሃ አብርሃም ንጉሠ እስራኤል ሐዘነ። ለእመ ዳዊት አብርሃም ከሣቲ ልሳነ እምቅድሜሃ ለጽዮን ዘፈነ። ለእመ ዳዊት አብርሃም ከሣቴ ልሳን ቅድመ ገጻ ለጽዮን ዘፈነ። ተከለለት በብርሃን ገዳመ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ ተከለለት በብርሃን ገዳመ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ እስመ ለገዳምነ ጽዮን ዘባቲ ዘይነ መንፈስ ቅዱስ ኬንያ። ተከለለት በብርሃን ገዳመ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ እስመ ለገዳምነ ጽዮን ዘባቲ ዘይነ መንፈስ ቅዱስ ኬንያ፣ አብርሃም ሊቀ ጳጳስነ በዓተ ረሰያ። አብርሃም ሊቀ ጳጳስነ በዓተ ረሰያ። ወእንዘ ኀቤሃ ለጽዮን ክልኤቲ አእጋሪነ ይጐይያ፣ ዓይነ መናፍቃን ኢይሬእያ። እምአብርሃምሂ ጎጃም እኅተ ኒቅያ በረከተ ተመጠወት ነያ። እምአብርሃምሂ ጎጃም እኅተ ኒቅያ በረከተ ተመጠወት ነያ። ኢትትወሀብ ለመከራ ሀገረ ሊቃውንት ጽርሐ ጽዮን፣ ኢትትወሀብ ለመከራ ሀገረ ሊቃውንት ጽርሐ ጽዮን፣ ወኢይነስታ መኑመ ጸላኢ እመ ጠዋየ ይጠዊ። ኢትትወሀብ ለመከራ ሀገረ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ ወኢይነስታ ዘመጽአ ጸላኢ እመ ጠዋየ ይጠዊ፣ በጸሎት እስመ የዐቅባ አብርሃም ባሕታዊ፣ በጸሎት እስመ የዐቅባ አብርሃም ባሕታዊ፣ አብርሃም ባሕታዊ። ወኢይረስዓ ማርቆስ ካልኡ ዘመንፈስ ቅዱስ ሌዋዊ። በጸሎተ ማርቆስ ሰሜናዊ፣ በጸሎተ ማርቆስ መንፈሳዊ፣ ወምሕረተ እዴከ ፈኑ ከመ ኄራዊ፣ አምላክነ ዘአንተ ማሕየዊ፣ አምላክነ ዘአንተ ማሕየዊ። ብዙኃን ነዮሙ ዘይናፍቁ፣ ንሕነሰ ንነብር እንዘ ንትአመን በቃሉ። ብዙኃን ነዮሙ ዘይናፍቁ፣ ንሕነሰ ንነብር እንዘ ንትአመን በቃሉ፣ ከመ ድኅረ ይትፌጸም በአብርሃም ወንጌለ ንስሐ ዘተነግረ ኵሉ። ብዙኃን ነዮሙ ዘይናፍቁ፣ ንሕነሰ ንነብር እንዘ ንትአመን በቃሉ፣ ከመ ድኅረ ይትፌጸም በአብርሃም ወንጌለ ንስሐ ዘተነግረ ኵሉ። ወከመ ንናፍቅ ዘንተ ድልወተ ኢይደሉ። ውሉደ ሐዳስ ዓለም እመ ተለዓሉ፣ ውሉደ ሐዳስ ዓለም እመ ተከለሉ፣ አምጣነ ዘታሕቱ ኢኮነ እንበለ ዳእሙ ዘላዕሉ፣ ውሉደ ሐዳስ ዓለም እመ ተከለሉ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ከሓዴ ሃይማኖት ሄሮድስ ቅንወ ልቡና፣ ከሓዴ ሃይማኖት ሄሮድስ ቅንወ ልቡና፣ እመ አስተዳለወ ሰይፈ ለቀቲል ወተበቅሎ። አብርሃም ዮሴፍ ለቀቲል ወተቀይሞ። አብርሃም ዮሴፍ ዘአምላከ አብርሃም ሤሞ። ከሓዴ ሃይማኖት ሄሮድስ ቅንወ ልቡና፣ እመ አስተዳለወ ሰይፈ ለእከይ ወተቀይሞ፣ አብርሃም ዮሴፍ ዘአምላከ አብርሃም ሤሞ፣ ተንሥአ ወአኀዘ ሕፃነ ሕገ ጵጵስና ወጽዮነ እሞ። ሕፃነ ሕገ ጵጵስና ወጽዮነ እሞ። መልአከ ሰላም ከመ ዜነዎ አመ ሐለመ አብርሃም ዮሴፍ ብልየተ ሥጋ ይስሐቅ ዘአድከሞ። ዘካርያስሂ ቃለ ወንጌል እመ ኢገብረ አርምሞ፣ ተከለለ በትርጓሜ መጥባሕተ ደብረ ዘይት ወደብረ ዳሞ። አብርሃምሂ ዘካርያስሂ ቃለ ወንጌል እመ ኢገብረ አርምሞ፣ ተከለለ በትርጓሜ መጥባሕተ ደብረ ዘይት ወደብረ ዳሞ። ወበቤተ መቅደስ ዐባይ ከመ አንጸፍጸፈ ደሞ፣ መጻሕፍት ይነግራነ ለሊቃውንተ ክብር ወተሳልሞ። ለሊቃውንተ ክብር ወተሳልሞ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ፣ በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያንቀለቅላሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያድለቀልቃሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘብዝኀ ሊቃውንት አረፍታ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያድለቀልቃሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘብዝኀ ሊቃውንት አረፍታ፣ እስመ ዖደ መንገለ ሰሜን አብርሃም ኆኅታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘጽርሐ ሊቃውንት አረፍታ፣ እስመ ዖደ መንገለ ሰሜን አብርሃም ኆኅታ። ወኢይክል ከመ ይንስታ እንዘ ጠፈራ በርናባስ እስመ ቴዎፍሎስ መሠረታ። ወኢይክል ከመ ይንስታ እንዘ ጠፈራ በርናባስ እስመ ቴዎፍሎስ መሠረታ። ንሕነሂ ሊቃውንትሂ እመ ሀሎነ በጸሎትነ በሕይወትነ ሐተታ፣ ሐፃውንተ ፈጢንዎስ ዘስምርና እመ አስተዳለዉ በበጾታ፣ ለጽርሐ ቅዱሳን ለሰሜናዊት ጎጃም ዘመንፈስ ቅዱስ ንድቀታ፣ ኢይክሉ ሰራቅያኒሃ ለበርባሮስ ኢይክሉ በርብሮታ። ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽርሐ ጽዮን። አብርሃም ዕቀብ ውሉደከ እምሀጕለ ፈርዖን አውጻኢኬ። አብርሃም ዕቀብ ውሉደከ እምሀጕለ ፈርዖን አውጻኢኬ ወበመልዕልቴነ ይኅድር ዘእደዊከ ቡራኬ። ወበመልዕልቴነ ይኅድር ዘእደዊከ ቡራኬ። መንገሌነ ንዑ ውሉደ አፍአ፣ መንገሌነ ንዑ ውሉደ አፍአ ትነጽርዎ ለገጹ ሊቀ ሊቃውንት አቡነ አሐዱ እስመ ይስሕብ በድምፁ። ሊቀ ሊቃውንት አቡነ አሐዱ እስመ ይስሕብ በድምፁ። ነኀድር ንሕነ በዘአብርሃም ፋሲካ፣ ነኀድር ንሕነ በዘአብርሃም ታዕካ፣ ማእከሌነ አምጣነ ተተክለ ዘያበርህ ዋካ። ማእከሌነ አምጣነ ተተክለ ዘያበርህ ዋካ። ተከታተሉኝ ህዝቦች እያደረጋችሁ ላይክ። ተከታተሉኝ ህዝቦች እያደረጋችሁ ላይክ። እንዳዝናናችሁ እኔም እንዳቅሜ በቃለ መወድስ ቲክቶክ፣ እንዳዝናናችሁ እኔም እንዳቅሜ በቃለ መወድስ ቲክቶክ። ድንግል ማርያምን እናት፣ ድንግል ማርያምን እናት እስከሚነጋ ሌሊቱ ያመሰግኗታል አብረው ባለ ፊልሙና አርቲስቱ። ድንግል ማርያምን እናት እስከሚጠባ ሌሊቱ ያመሰግኗታል አብረው ባለ ፊልሙና አርቲስቱ፣ ባለ ፊልሙና አርቲስቱ። ኀበ መቃብሩ ለአብራም፣ ኀበ መቃብሩ ለአብራም አምላከ ያሬድ ኬንያ አመልአት በሰርከ ሰንበት ማርያም ሚዲያ፣ አመልአት በሰርከ ሰንበት ማርያም ሚዲያ እስከነ እንታክቲ ትትፌሣሕ ትንሣኤ ሥጋሁ ርእያ። አብርሃም ኮንከ፣ አብርሃም ኮንከ በዓለ ፍሥሐ ወክብር። አብርሃም ኮንከ በዓለ ፍሥሐ ወክብር። አብርሃም ኮንከ በዓለ ፍሥሐ ወክብር በዘርእከ እስመ ይትባረኩ አሕዛብ ዘምድር። በዘርእከ እስመ ይትባረኩ አሕዛብ ዘምድር ወይዌድሱከ፣ ወይዌድሱከ፣ ወይዌድሱከ ለከ በኵሉ ደኃራውያን አብትር። ወይዌድሱከ ለከ በኵሉ ደኃራውያን አብትር። ደቀ ተዋሕዶ አፍቅሩ፣ ደቀ ተዋሕዶ አፍቅሩ ምጽዋተ ብሩር ወወርቅ በስመ ማርያም፣ በስመ ማርያም እመ ቀደምት። ደቀ ተዋሕዶ አፍቅሩ ምጽዋተ ብሩር ወወርቅ በስመ ማርያም እመ ቀደምት፣ አብዕልት ዘውስጥ ወዘአፍአ ጽዮን አብዕልት እስመ ይወርስዋ ደርገ በብሩር ወወርቅ ለጽርሐ ጽዮን ገነት። እስመ ይወርስዋ ደርገ በብሩር ወወርቅ ለጽርሐ ጽዮን ገነት። ለታቦተ ጽዮን ተአምሪሃ፣ ለታቦተ ጽዮን ተአምሪሃ በቅድመ ገጸ ኵሉ ተግህደ ወአስተርአየ በኃይሉ እስመ ኀልቁ ዘይትቃወምዋ ለናባል አህባሉ በመቅሠፍተ ነዌ ወኪራም፣ ንፉጎች ናቸው። በመቅሠፍተ ነዌ ወኪራም ወድኅረ ተፈጸመ ኵሉ ግሩም ግሩም ኀበ ኀበ ይብሉ ወደስዋ ያነክሩ ሕዝበ ጽዮን ላዕሉ። ግሩም ግሩም ኀበ ኀበ ይብሉ ይዜምሩ ሕዝበ ጽዮን ላዕሉ። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ፣ መዝሙር ሰማዕተ አልፋ፣ መዝሙር ሰማዕተ አልፋ። እግዚአብሔር፣ እግዚአብሔር ስብሐት። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ። እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ። ዳጊ ባለ እንትኑን ነው። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ። እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ፣ እንዘ ይመጽእ ዳግመ። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ። እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ እምኀጉል ወእምተመንስዎ ዘያፈርህ ቅድመ፣ ዘያፈርህ ቅድመ። በብዙኅ ትዕግሥት ተጋድሎቶ ፈጸመ በሉ። በብዙኅ ትዕግሥት ተጋድሎቶ ፈጸመ። ወመልአከ ሰላም አቡነ፣ ወመልአከ ሰላም ዘተግሀ ወአስተሐመመ አሕየወነ ወገብረ ሰላመ በለው። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ። እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ። እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ እምኀጉል ወእሙስና ዘያፈርህ ቅድመ። በብዙኅ ትዕግሥት ተጋድሎቶ ፈጸመ። ወመልአከ ሰላም አቡነ ዘተግሀ ወአስተሐመመ አሕየወነ ወገብረ ሰላመ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት እግዚአ ኩሉ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት እግዚአ ኩሉ ኀረየኪ ለኪ እምኩሉ ወእምነ ኩሉ አልዐለ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት አምላከ ኩሉ ኀረየኪ ለኪ እምኩሉ ወእምነ ኩሉ አልዐለ። ተቀጸሊ ተሠርገዊ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት አምላከ ኩሉ ኀረየኪ ለኪ እምኩሉ ወእምነ ኩሉ አልዐለ። ተሠርገዊ ወተሠርገዊ መልበሰ ተሐንጾ ወዘወርቅ አክሊለ፣ ወዘወርቅ አክሊለ። ወእንዘ ትመውኢ አንቲ እስፍንተ ኢያእማሬ ባዕለ ወኢያእማሬ መስተቃትለ እምሊቀ ሊቃውንት ኪያኪ ዘኢተአንተለ ተቀደሲ ወንሥኢ ኃይለ። ተቀደሲ ወንሥኢ ኃይለ። አመ ዘንመ ወወረደ፣ አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ጽርሐ ጽዮን። አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ጽርሐ ጽዮን ወእንበለ መጠን ይመልእ። አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ጽርሐ ጽዮን ወእንበለ መጠን ይመልእ እምድሩ፣ ወእንበለ መጠን ይመልእ እምድሩ ባሕረ ዘአብርሃም ክብር። አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ሕንጻ ጽዮን ወእንበለ መጠን ይመልእ እመኒ ዝናመ ባሕረ ዘአብርሃም ክብር አንቀልቀለት በመልዕልተ ባሕሩ፣ በመልዕልተ ባሕሩ መወድስ ሐመር በለው። አንቀልቀለት በመልዕልተ ባሕሩ መወድስ ሐመር። ወዘበውስቴታ ተጽዕኑ ውሉዱ ለሊቀ ሊቃውንት ለመልአከ ምሕረት ማእምር ወመልአከ ሰላም መልአከ ደብር። ወዘበውስቴታ ተጽዕኑ ውሉዱ ለሊቀ ሊቃውንት ለመልአከ ምሕረት ማእምር ወመልአከ ሰላም መልአከ ደብር ተባልሕዎሙ ያጸንዕዎሙ ሎሙ ለደቀ ገዐር ዘተመልኡ በፍርሃት ወጻዕር። ለእግዝእትነ ማርያም መፍትው ናዕብያ፣ መፍትው ናክብራ ወከመ ወንወድሳ እግዚአ። ለእግዝእትነ ማርያም መፍትው ናንግሣ ወንወድሳ ወድአ። ማርያም እግዝእትነ ለአብ ተሐንጾተ ሕንጻ እስመ ኮነት ስምዐ። መፍትው ናዕብያ ወንወድሳ ወድአ። ማርያም እግዝእትነ ለአብ ተሐንጾተ ሕንጻ እስመ ኮነት ስምዐ። በእንተ ልደቱ ለወርቅ፣ በእንተ ልደቱ ለወልድ፣ በእንተ ልደቱ ለወርቅ እግዚአብሔር ዘአጣእጥአ ዓለመ ኢያሱ መንክረ ወአስተጋብአ እለ ዝርዋነ ኮኑ ለጽርሐ ጽዮን ዘጽርሐ ጽዮን ዘሀገረ ስብከት ሰሜናውያነ ሰብአ። ለእግዝእትነ ማርያም መፍትው ናዕብያ ወንወድሳ ወድአ፣ ማርያም እግዝእትነ ለአብ ተሐንጾተ ሕንጻ እስመ ኮነት ስምዐ በእንተ ልደቱ ለወልድ እግዚአ ኢያሱ ዘአጣእጥአ ዓለመ ሙሴ መንክረ ወአስተጋብአ እለ ዝርዋነ ኮኑ ዘሀገረ ስብከት ሰሜናውያነ ሰብአ፣ ዓለመ ኢያሱ መንክረ ወአስተጋብአ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። መልክዐ ጽርሐ ጽዮን እም ንግሥተ ኤፍሬም፣ መልክዐ ጽርሐ ጽዮን እም ንግሥተ ኤፍሬም ወሊቀ ጳጳሳት አብርሃም እፎኑ ያንጸበርቅ። መልክዐ ጽርሐ ጽዮን እም ንግሥተ ቤቴል ወሊቀ ጳጳሳት፣ ንግሥተ ኤፍሬም ወሊቀ ጳጳሳት አብርሃም እፎኑ ያንጸበርቅ ወይስሕብ ልበ ዘተዋሕዶ ደቂቅ። አምጣ። እስመ ጽርሐ ጽዮን፣ እስመ ጽርሐ ጽዮን ንግሥትነ ተደለወት ተሰርገወት በዘተደለው በራውር ወወርቅ። እስመ እግዝእትነ፣ እስመ ጽርሐ ጽዮን ንግሥትነ ተደለወት ተሰርገወት በዘተደለው በራውር ወወርቅ። ኀበ ኮኑ አብዕልተ፣ ኀበ ኮኑ አብዕልተ ወላድያኒሃ ለጽዮን ውሉድ እግዝእተ ዘአብርሃም ንግሥተ ዘአብርሃም ቤተ ንድቅ። ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ፣ ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ ወመልአከ ምሕረት ጻድቅ፣ ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ ወመልአከ ሰላም ወመልአከ ምሕረት ጻድቅ ያንሶስዉ ማእከሌሃ ለገነተ አብርሃም ወይስሐቅ፣ እስመ ኢሀለዎሙ ሎሙ ዘልበ አስማንዲዮስ ጻዕቅ፣ እስመ ኢሀለዎሙ ሎሙ ዘልበ አስማንዲዮስ ጻዕቅ ወጸላኢሆሙ ኢያእምሮ ውስተ ግበ በርባሮስ ይወድቅ። ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ ወመልአከ ምሕረት ጻድቅ ያንሶስዉ ማእከሌሃ ለገነተ አብርሃም ወይስሐቅ፣ እስመ ኢሀለዎሙ ሎሙ ዘልበ አስማንዲዮስ ጻዕቅ ወጸላኢሆሙ ኢያእምሮ ውስተ ግበ በርባሮስ ይወድቅ። ማእከሌነ ቆመ፣ ማእከሌነ ቆመ፣ ማእከሌነ ቆመ መልአከ ምሕረት ጋይሶ፣ ማእከሌነ ቆመ መልአከ ምሕረት ጋይሶ፣ መሐዝ መልአከ ምሕረት ሜላ ተለቢሶ። አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ፣ ወለቡ ጽራኅየ። ተንተንኩ፣ ተንተንኩ እደቅ፣ ተንተንኩ እደቅ፣ ተንተንኩ እደቅ እንዘ እሰክር ብዙኀ፣ ተንተንኩ እደቅ እንዘ እሰክር ብዙኀ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ካልአ ተቀድሐ። ተንተንኩ እደቅ እንዘ እሰክር ብዙኀ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ዳግመ ተቀድሐ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ዳግመ ተቀድሐ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ዳግመ ተቀድሐ። መንገሌየ ምሕረተከ በምሕረተ ዓይንከ ርኢ አምላከ ትሑታን ትሕትና፣ በምሕረተ ዚአከ ርኢ አምላከ ትሑታን ትሕትና፣ በላዕሌየ እስመ ተባረየ መወድስ ፈተና። በላዕሌየ እስመ ተባረየ መወድስ፣ በላዕሌየ እስመ ተባረየ መወድስ ፈተና ወሐይቀ ኮነ ከመ ሐይቀ ባሕሩ ለጣና፣ ወሐይቀ ኮነ ከመ ባሕረ ቃሉ ለጣና፣ ከመ ባሕረ ቃሉ ለጣና። እግዚአብሔር፣ እግዚአብሔር አበ ባሕርየ ወልድ ግሩም እም ውስተ ዮርዳኖስ ሱላሜ፣ አበ ባሕርየ ወልድ ግሩም፣ አበ ባሕርየ ወልድ ግሩም በባሕረ ዮርዳኖስ ሱላሜ ሶበ ቦአ ወሶበ ተጠምቀ በመዋዕል ወዕድሜ ስምዐ ኮነ ለወልዱ እግዚአብሔር ትርጓሜ። ወልደ ባሕርየ አብ ግሩም በውስተ ባሕሩ ሱላሜ፣ በባሕረ ዮርዳኖስ ሱላሜ፣ ሶበ ቦአ ወሶበ ተጠምቀ፣ ሶበ ቦአ ወሶበ ተጠምቀ በመዋዕል ወዕድሜ ስምዐ ኮነ ለወልዱ እግዚአብሔር ትርጓሜ፣ እግዚአብሔር ትርጓሜ፣ እግዚአብሔር ስምዐ ኮነ ለወልዱ እግዚአብሔር ትርጓሜ፣ እግዚአብሔር ትርጓሜ። በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ፣ መወድስ ይሁን መሰል። በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ ትንቢተ ጽንፈ ባሕር አሶር እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ። በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ ትንቢተ ጽንፈ ባሕር አሶር እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ፣ እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ሥራዌ ሀገረ ስብከት ስልምናሶር። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ሥራዌ፣ በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ ትንቢተ ጽንፈ ባሕር አሶር እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ። በትንቢተ አብርሃም እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ፣ እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ሀገረ ስብከት፣ እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ሥራዌ ሀገረ ስብከት ስልምናሶር፣ ኢማሰነት ኢማሰነት በነደ ገሞራ ጽንፈ ባሕር ነነዌ። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ሥራዌ ሀገረ ስብከት ስልምናሶር፣ ኢማሰነት በነደ ገሞራ ጽንፈ ባሕር ነነዌ። እግዚአ ሊቃውንት እመ ፈቀደ እንዘ ለብዙኃን ኅቡእ ዘመለኮቱ ሥነ ህላዌ፣ ወሕዝበ ጽንፈ ባሕር ምድረ ነነዌ ለእመ ገብሩ ልባዌ፣ አምለክዎ ለአእምሮ እንዘ የኀድግዎ ለድንቃዌ። ወበከየ አብርሃም ዮናስ እመ ትገብር ምጽላዌ፣ ዘበቈለት ዲበ ርእሱ ከቢረ በራውር ሐምሐመ ነዌ። ዘበቈለት ዲበ ርእሱ ከቢረ በራውር ሐምሐመ ነዌ። አመ አመ ተንተንኩ እደቅ መንገለ ከዋላ። አመ አመ ተንተንኩ እደቅ መንገለ ከዋላ። አመ አመ ወጠንኩ፣ አመ አመ አዐዱ አነ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን ባሕረ ሣህል። አመ አመ ተንተንኩ እደቅ መንገለ ከዋላ። አመ አመ ተንተንኩ እደቅ መንገለ ከዋላ። ለእመ ወጠንኩ እሑር፣ ለእመ ወጠኑ፣ ለእመ ወጣኒ ኀሊፈ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን፣ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን ባሕረ ሣህል፣ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን፣ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን፣ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን ባሕረ ሣህል፣ በበትረ ቅኔሁ ለያሬድ፣ በበትረ ቅኔሁ በበትረ ቅኔሁ ለያሬድ ትርጓሜ መጻሕፍት ክሂል፣ ተንተንኩ እደቅ እስከ ስእንኩ፣ ተንተንኩ እደቅ እስከ ስእንኩ፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ ዘቅኔ ማዕበል፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ፣ አምጣነ ገፍዐኒ፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ ዘቅኔ ማዕበል፣ ዘቅኔ ማዕበል፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ ዘቅኔ ማዕበል። ወመኑ ያነሥአኒ እንዘ ያወርደኒ ታሕተ፣ እስመ ያነሥአኒ ኀበ ላዕል፣ እስመ ያነሥአኒ እንዘ ያወርደኒ ታሕተ፣ እንዘ ያወርደኒ ታሕተ እስመ ይገድፈኒ፣ እስመ ያነሥአኒ ኀበ ላዕል። ኢይክልሂ ከመ እትርፍ፣ ኢይክልሂ ከመ እትርፍ እሞገደ ቅኔ፣ ኢይክልሂ ከመ እትርፍ እሞገደ ቅኔ፣ እሞገደ ቅኔ ልዑል። ለእመ ሰማየ አንቀዐዱ ወእመ ነገርክዎ ለልዑል፣ ወመልአከ ሰላም ግሩም፣ ወመልአከ ሰላም ወሊቃውንትኒ አበው ዘመንፈስ ቅዱስ አሕባል፣ አንሥኡኒ ለአንሥኦ እዴክሙ እስመ ትክል። ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል።